Mana anu ayam geprek nang nyaman, Bah? Rizky Fried Chicken. Di mana? Jalan Sutoyo S. Nyaman lagi, Bah. Nyaman banar. Ulun nih belum tahu tuh, nah. Ada handak anu ayam geprek kayak begini lah. Belum kayak apa? Hah? Supaya ulun ada di barang jauh, ya, kuat di rumah aja, nah, bawa makan dulu. Kalau anak di mana? Ah, Rizky Fried Chicken. Aku nak bawa anu chicken. Beda jauh, beda kata, beda juga. Wah, kayak apa? Kalau awal aku makan ayam geprek. Apa beda jauh, beda kata. Aku begulung tuh mati nih. Ayo, kita ke sana. Aku ayam geprek, ya, kok. Ayo, kita, ayo, kita ke sana. Nah, belum tahu dihandak. Ayo aja kita ke sana. Ayam geprek ada, Mas? Ada. Masih, anunya laki. Harap lah, nah, ada, nah. Minta ilmu kalau nak kok. Eh, ada ilmunya, kada. Tiga ekor aku udah laki. Ini yang ketiga nih. Mana, Mas? Kalian ilmunya, tuh. Anak pertama lawan laki nih. Mana, nang kata dulu kan, berapa itu, Mas? Ada banyak, kami ini di banyak. Eh, kasih juga, jangan lambat. Menangis di rumahnya, Nek. Rumahnya menangis juga. Aku bisa begulung tuh, handak nih. Untung ada begulung betang nih. Nah. Yuk, kita kasih dimakan. Ini makan, ah. Ya, apa anak makan, ya, kan di bidang aja makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan, Brian. Ada, orang kada hendak makan lagi, Brian, Kak. Makan, nah. Eh, udah kenyang ulun, ngeliat muka pian. Tahu lagi, aku ada masakan. Nyaman lah rumahnya lah, masakannya lah. Nyaman banar. Iya kah? Kuat aku makan ini, nah. Oh, iya. Banyak sih makan. Banyak makan. Tambahin lagi. Kena bungkus kita. Nang ada geprek, nah, ada, Kak? Ada, yang 10.000 pakai nasi. Tapi kan ayamnya geprek, nah. Eh, ayamnya aja kawa dua. Kalau setengah handak, nah. Kulitnya ada dua. Ada lah, minta, Bang. Boleh, Bang. Nah. Berapa, Bang, ini? 6.000 sebungkus. Bungkusan lah, ini lah. Eh, 10 kita. Nah, ya. Nah. Ini anak dia nih, Bang, handak, iya, nah. Eh, iya, Kak. Tenang aja. 10 aja lah, bungkusan. Lawan ayamnya tambahin. Nasi ya, bungkusan kami tadi. Nah, anak pian laki beturun kalau sudah, nah. Biasa makan di rumah. Beturun sudah, nah. Ini himung bininya nih, nah, beturun sudah. Iya, makan, ya, makan pengajian. Langsung tadi keluar. Makan lah udah. Mana kulitnya? Eh, 10 buting tadi, ulun beritaannya. Sudah juga minantuku dimakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Bah, ulun bawakan pian, Bah. Hati-hati, nah, kalau tak bujur. Nah, apa, nah, anu, aku turun, Bah, nah, udah. Nah, iya. Nah, makasih lah, Kak. Kita udah itu pulang, kita bawa. Iya, iya, iya. Ya Allah. Ini ke situ lagi, kalah. Ayo, Kak. Nah. Banyak makan di situ, kita, pabila, Kak, kena. Nyaman banar kalinya ayam gepreknya di Rizky Fried Chicken tadi. Iya lah. Ih, ini nah, anak pian, nah, kahimungan banar, nah, nah. Banyak, iya, udah dimakan. Ih, itu pulang, ini, nah.